Sabaanız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. Sevdim, severim, sevecäm. Bölä eni kiyat, bölä adlan Gagauziyada çıktı eni kiyat. Onun avtoru Alöna Ergoglo, Gagauziyanın yazıcısı, şairi, gagauz yazıcıların birliin azası. Baurçu küüyündän Alöna geldi bizä. Sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Nasılsın, Alöna? İyiyim, saa olun. Saa olun, ani çaardınız. Yoktu nasıl çaarmamaa da, çünkü şansora dördüncü kiyadı tiparlêêrsınız, bän sizi kutlêêrım. İlk kiyat, o kiyat ananın yaratmalarıydı. Dooru. Dooru. Şindi üç kiyat görerim masamızda, onnarı sıraladık. Ne deyim, gözäl, çok yaratmalarınız var. Topladınız onnarı. Kutlêêrım, pek gözäl bir baaşış gibi Gagauziyaya yaptınız. Hem yapêrsınız da. Şindi isteerim göstereyim te bu kiyatçı, onu sizinnän birliktä, onu biz yaptık bir prezentaţiya. 4 yıl geeri geçti mi? Geçti. Dört mü, beş mi? Geçti dört. Bakar mısınız, siiredicilär? O 2017-dä çıkmıştı bu kiyat. Taa çok. Dört. 4 yıl geçti. Aha. Dört-beş. Şindi eni çıktı bu kiyat. İsteerim te bu kiyat için biraz annadasınız. Ne kadar burada erleştirili şiirlär, annatmalar. Buyurunuz. Bu kiyadın içini, biler misiniz, bir soruş için, kaç yaratma bu toplumun içindä olêr, açan maasus saymêêrım. Bakınız, bän burada baktım, 200 yaprak var. Herbir yapraan içindä birär произведение, birär şiir. Deyecez, 200-ä yakın annatma var. Şiir, annatma, burada var masal. Burada içindä kiyadın var çevirmelär. Çevirdim Puşkinin bir masalını. Angısını? Balıkçı hem balıcak. Сказка о рыбаке и рыбке. Ne gözäl. Ölä gözäl masallar lääzım, sanêrım, ani olsunnar gagauz dilindä dä. Bizim kendi masalımız da gözäl var, ama bu ölä gözäl koyulu, ona deyni uşaklara televizionda çoktan var, deyecez, multfilm. Beki gagauz dilindä dä var, çevirdilär, uje koydular multfilm uşaklara deyni. Elbetki lääzım. Ama tekst var, sanêrım ki, sanêrım ki, bu masalı var nasıl okumaa uşaklara da, okullarda da okumaa. Bän sanêrım, ani açan kiyat geçecek üüredicilerin ellerinä, diil sade okulda, ama uşak başçasında da, bölä ilin verili, koymuş avtor, dizmiş bu sıracıkları, hepsicini eri-erinä, büük maanası, sanêrım, ani yok, ölä uşak başladıkça annamaa masalları, gagauz dilindä seslesä bu masalı, islää olacek. Duysun onu kendi dilindä. Gerçektän gözäl bir niyetin, bir fikir, ani çevirmää bu anılmış masalları, çünkü onnarı biler şansora, yok insan, ani bilmeer. Yok insan, ani bilmeer onnarı. Dooru. Bularsınız o sayfayı, beki bir parçacıını okuyacınız, çünkü bän dä ölä meraklandım, ani olsa işitmää onu, nasıl öter. Şindi açacam bän. Soruşlar olêr studiyada ansızdan, angılarını varınca bilmeerim, ani siz soracınız, ama bölä sä bölä. Aleksandr Puşkin. Masal balıkçı hem balıcak için. Yaşarmış dädu kendi babusunnan maavi denizin boyunda. Yaşarmış onnar iprak bordeydä taman 30 hem dä 3 yıl. Dädu tutarmış aalan balık, babusu işlärmiş iplik. Bir kerä atêr o denizä aayı, geler aa sade bataklan. Enidän o atêr aayı, geler aa deniz otunnan. Üçüncülää atêr aayı, geler o sade bir balıcaklan. Bravo! Nicä Puşkin yazmış, ona görä dä savaştım çevirmää. Kendimdän bişey eklämedim. Gözäl, kim yardımcı taa sizä olêr, çevirmää mi, redaktor mu olarak, isteerim açıklaysınız, kiyadı tiparlamaa deyni diil bir kişi yapêr. Dooru. Onuştan kim sizä yardımcı olêr, kim komandanız? Kiyatlar çıkêrlar diil hızlı, ölä çabuk, nicä biz isteeriz, niyetimizä bek biz koyêrız, ama kimär kerä uzanêr vakıt. Benim vardı yardımcılarım, diil say bu kiyatta, ama öbür kiyatlarda da, her erdä benim yanımda bulundu ölä insannar, kim, deyecez, biler dili islää, var nicä doortsun yannışlıkları, var nicä beni doortsun, bän kablederim. Rifma olarak mı ya da yazı da olarak, diil mi? Rifma uurundan diil. Yazmak. Deyecez ki, bukvaların yannışlıklarını doortmaa. Olmasın yannışlık. Bu gülmää dä diil, ani, nasıl deyim, ani biz hep üüreneriz ana dilimizi. Ani bekim olêr kimi kerä yannışlıklar, ama biri-birimizä yardımcı olêrız. Bu da ii bir iş, ani var ölä yardımcılarınız, bu bölä lääzım olsun. Profesional uurunda çıkarêrlar. Açan kendin yazêrsın, avtomatom okuyêrsın onu. Sän onun içini bilersin, da esap almêêrsın yannışlıkları artık içindä. Ama insan, ani okumamış, onu seftä okuyêr, o hemen görer orada yannış şey. Dooru? Dooru. Dooru deer. Benim yardımcılarım vardı. Benim yardımcılarım redaktorlar. Bakınız, kiyadın içindä var birkaç bölüm. Ama o gagauzça bir payı, bir payı da rus dilindä. Şindi bendä vardı iki yardımcım, iki redaktor, angıları doorttular yannışlıkları. Birisi gagauz dilindä filolog, benim kollegam Mariya Harlampevna Karapirä. Biri dä rus dilindä, Marina Vasilyevna Yalancı. Onnar benim kollegalarım, bilä çalışêrız. Beni geeri çeviremedilär. Bir küüdänsiniz. Bir küüdäniz, yannışlık kolay işlemää. Ne gözäl. Bän isteerim onnara şükür etmää, ani benim üreemä görä insannar onnar da. Kolaydı bana bu kişilerdän. Mariya Harlampevna Karapirä söleyecäm, ani ilk kiyadan bän çıkardım ananın şiir toplumunu. Onu bütün o aldı üstünä doortmaa yannışlıkları. Şükür, ani çıkarmışsınız siz. Da. Kiyat da şindi dä var. Diil mi? Dooru. Var nasıl okumaa, var nasıl görmää. Tiparlandı, var bibliotekalarda. Bibliotekalarda taa yok, ama olacek. Olacek. Sanêrım, ani bu yakınnarda olacek. Neçin deyni kiyadın yardımcısı oldu taa Gagauziya Bakannık komiteti. Onnar aldılar üstünä çıkarmaa 500 ekzemplär. O kiyatlar daalaceklar bibliotekalara, okul bibliotekalarına, küüyün bibliotekalarına. İsteyän var nicä olacek alsın da okusun. Saa ol onnara da deerim, ani buldular vakıt, buldular para bücettän, ani bu kiyat çıksın. Ama burada bir alay yaratmalar var, onuştan onnarı yok nasıl tutmaa defterlerdä, evdä. Şükür, ani erleştirmişsiniz onnarı kiyatça da, var nasıl onu görmää, okumaa, hem dä gözäl, bölä hem şiirleri, hem dä annatmaları. Şiirlär, görerim, yazılı, var burada çevirdiniz taa başka avtorların da, diil sade rus avtorların. Bendä var taa burada bir şair, nogay şairi, ногайская поэтесса Кадрия Темирбулатова. Onun da dört şiirini çevirdim, burada koydum. Tabii, onnarı okudum da isteerim annadasınız, nasıl onunnan kurdunuz bu baalantıyı, nasıl... Bu insan artık yaşamêêr. Geçinmiş o çoktan, ama Rusiyada var yazıcıların birlii, angıları, deyecez ki, teklif ettilär bana, ani bän çevireyim onun birkaç şiirini gagauz dilinä. Da geçennerdä, deyecez, geçän yılın bitkisindä çıktı bir şiir toplumu, neredä bu yazıcının, şairin çıktı, çevirdilär onun şiirlerini türlü-türlü dillerä. Ha, başka-başka. Başka dillerä. Onnarın arasında gagauz dilindä dä var onun şiirleri. Bravo. Onnarı da siz çevirdiniz. Çevirebildim. Gözäl, gözäl. Bu da bir fikir, bir ideya, ani hem zeedeletmää sizin yaratmalarınızı, hem dä ilerletmää başka insanların, halkların yaratmalarını. Siz bilersiniz, bän açan okuyêrım bölä gözäl şiirlär, nesoy duygularlan yazêrlar, nesoy temaylan yazêr, nesoy çevirdä o, rifmayı nesoy kurêr. Nesoy duygular o koyêr orayı. Poeziya tarafı ölä bir atmosfera, neredä yok nicä orası eskisin. Orada her zaman näsä eni var. Her zaman her bir şairin yaratmaların içindä sän açêrsın kendinä neysä eni. Bän deyecez diil, ani bän çevirdim da bu bana deyni oldu. Bän, bana deyni oldu iilik, ani bän kendimä açtım taa bir eni dünnä o insanın şiirlerin içindä. Gözäl, ama sizä deyni angı tema taa yakın? Çünkü çok temaları burada açıklêêrsınız. Burada, bilersiniz mi, her bir şiirin var kendi teması. Bana deyni yok taa yakın. Bana fikir gelärsä, deyecez, te bu tema içindä açıklama, ana için mi, dil için mi, toprak için mi, uşaklar için mi, bekim din için, dil için, onnarı da yazêrım. Diil, ani taa yakın. Söleyecäm taa bir şey, erlecäm gelärsä fikir, da ölä bir gözäl duygularlan neysä sän açılarsın da, bän onu yazmarsaydım, bän annêêrım, ani bu dünneyä neysä gelmedi, ne lääzımdı gelsin. Bän onu kaybettim. Borcum almaa da yazmaa, er can duyarsın, ani var o sendä. Nasıl sık geler sizä bu duygular da nasıl, bencä bu çok, çok bir büük kiyat oldu. Ani ne incä dä diil. Burada dediniz, 200-dän zeedä var yaratmalar. Ne kadar, o kadar duygu başka, başka taraflardan, neredän bu energiya, energetika, ani oturdun da yazêrsın, neredän bu, Allahtan mı bu? Ani kolay da diil, bu diil bir yazı yazmaa, bir kiyat, bir şey yazmaa. Bu bölä stilistika, gramatika. Siz sordunuz, Allahtan mı? Bän düşünerim, ani Allahtan. Hem anandan, sanêrım ki, ananızdan. Da, olmadıynan insanın içindä o duygular, niyetlär, zor yazmaa. Hem dä bilersiniz mi, şiiri yazmaa deyni bän niyetlämeerim. Şindi bän bunu yazacam. Elbetki, yaradıcılık uurunda kim çalışêr insannar, onnara yok nicä, onnar yok nicä ona desin, ani yap bana bunu, yap bana bunu hemen. Bu duygular, bu fikirlär mi, bu energiya mı geler neredän? Ani, bilersiniz mi, по заказу yok nasıl var nicä по заказу da yazmaa. Ama düşünersin, например, onu toplêêrsın, deyecez, onu bölä. Şindi, şindiki estradada, deyecez, türkülär taa çoyu yazılêr по заказу. Naşı ne büün lääzım gençlerä. Bän ölä televizionda, televizorda ölä tekstlar işiderim, ani deerim, nesoy bunu var nicä oraya koyuvermää. Bilersiniz mi, onnara gençlär sesleerlär, da diil dooru bu işlär. Ama seçmää lääzım birazını, ne yakışêr koyuvermää, nesoy da yakışmêêr. Ani teması olsun, olsun gerçektän dizili gözäl laflar, hem sıralı, maanası, maanası olsun, öncelikle maanası olsun. Yerindä olsun. Ne, ii fikirlär orada lääzım olsun. Yaşamanın beki kötü erini dä biz gösterecez, kötü erini dä biz gösterecez, ama, deyecez, o şiirleri diil lääzım kayıt türküyä çevirmää. Nesoy söleyim bän, ani пример, bozulmasın переводить, onun maanası, ani diişmesin, o ani zarar yapmasın insannara, gençlerä, o fikirlerinä, olmasın norma yaşamakta, te naş söleerlär te o türkünün içindä. O olmasın norma, o yannış bir taraf. Şindi gerçektän bunu dooru siz esaba aldınız hem söleersiniz, ani var bölä, işidersiniz bölä türküleri, bölä lafları, bilmeerim nasıl onnar çıkêrlar ekrannara hem çıkêrlar radio dalgalarına, ama çıkêrlar, bekim kimär kerä, ama sanêrım ki, gençlär taa ii alsınnar esaba profesional avtorlardan da onnarlan çalışsınnar, bekim türküyä deyni yakışsın o laflar, hem dä, hem maanası olsun, hem dä gözäl lafları, hem dä duygulu olsun. Kayılım. Kayılsınız. Kayılım. Bilersiniz, isteerim taa sorayım, te üç kiyatçık burada var. Sizdä dä, bendä dä. Onnar bir formatta, bir, siz mi seçtiniz bölä, ani olsun ne taa büük, ne taa küçük, ne, da bölä oldu? Siz bilersiniz mi, bän düşündüm, ani bir şiir, te kaçsa burada stolbik, beş mi, altı mı, edi mi, bir yapraa, te bu razmerdä, te bu formada taman ii girer. Orta. Taa büük yapraklar diil lääzım. Ya 10 stolbiklän olarsa, biraz, birazını bek bu tarafa atacam, ama bu format bana deyni uydu, üreemä uydu. Gözäl. Sizä sorduydum, bu kadar çok yazma, gerçektän üç kiyat sizin, şansora sizin erleştirilenmiş burada. Bu duygular neredän, nasıl dersiniz, ani oturêrım da yazêrım, geldi aklıma bir şey, yazêrım. Nasıl bu kadar çok yaratma geçer içinizdän? Bana bu, beni bu şaştırêr. Bilersiniz mi, neyandan geler, bakınız, te şindicik, te bölä bir ilincecik şiir okuyacam sizä. Seslenin. Neyandan bu var nicä gelsin? Bu, deyecez, fantaziya, meçtı, niyetlär, görmä, bekim düzmä, düzmä içindä, te onu, ne sän göresin, beki diil pek gözäl, ama bu taraftan onu çevirmä, diiştirmä, yaşamın göresin. Bölä diiştiresin sän onu, başka türlü o gözäl. Deyecez bölä. Bir şiir. Gecenin ortasında, yamaçlar arasında ateşlär yanardı. Bu gecä onnar kimi, sansın bir eski gemi kucakta sallardı. Ateşin incä dili yaladı kara eri, sansın pek sevdi. Bir yolcu uzak yoldan, rubaları partaldan ateşä geldi. Söledi: kırıp ekmä, yanında kim var sevmää, kalma geç. Ateşinsä başında, 100 olsan da yaşında, hep sän genç. Çok gözäl. Bölä. Hem, ama bän isteerim söleyim, hem pek genç gösterersiniz, hem dä belli, ani içiniz dä, canınız da ölä genç olarak konuşêrsınız, genç olarak sanêrım ki yazêrsınız da ölä, onun için bekim bu şiir dä ölä çıktı. Bekim dä. Bekim dä. İsteersiniz taa okumaa bir şeylär bizä? Siz bilersiniz mi, var nicä okuyayım, bendä, deyecez, te bu ilk bölüm, adı "Bän küüdänim, hey dostlar". Tamam, bunu da isteerim sorayım sizä. Ölä beni bu meraklandırdı. "Bän küüdänim, hey dostlar". Ani bän gagauzkayım, bän bir küçük küücezdän, ama bän bir insanım, hem dä benim adımı şansora tanırlar, bilärlär. Ama ölä, ani, sanêrım, büük duygulardan kendi ana topraana bölä yazdınız. Sanêrım, ani ölä, ölä dä var. Neçin deyni, büün insannar taa çok brakêrlar küüleri da kaçêrlar kasabalara. Ama bän bilerim, ani insan burada geçirdisä küçüklüünü ya da gençliini, gittisä dä, o hiçbir zaman unutmayacek o topraa, neredä o geldi dünneyä, neredä gezdi, neredä vardı onun dostları, neredä gitti okula. Da sorusla: "Sän nereliysin? Neredänsin?" Sanêrım, ani o demeyecek: "Bän büün moskvalıyım ya da bir başka kasabadanım", deyecek te: "Bän te bu küüdän çıkma. Bän gagauzum, bän bu toprakta duudum." Bän dä saklısız yazêrım, ani "Bän küüdänim". Var şiirimdä "Bän küüdänim". Neçin deyni, sanêrım, ani küüdä yaşamaa diil bir şey bir prost. Yok. Burada var bolluk, uşaklara kaçma, serbestlik, tabiat, insan gözäl, güneş. Taa açık ürekli beki, geçän insan sokakta geçärkana beki hiç seni tanımêêr, selâm verer. Sän kasabaya gittiynän bölä hatır kendinä duymayacan, sanêrım. Hem dä yalın ayak sokaklarda kaçmayacan. Bu bir gözäl bir iş. Çünkü sanêrım ki çoyumuz yalın ayak gezdik bizim sokaklarımızda. Biz küçük, biz ölä büüdük. Ölä, elbetki. Biz ölä büüdük. Onun için gerçektän ayırılmaa evindän, kendi aylendän, kendi sokaandan zor. Onun için dä sanêrım ki taa bir şiir yazdınız, hep ana topraana baalı. Da, ölä dä adı "Bän küüdänim". Bän küüdänim, hey dostlar, kim beni küüdän kuvar? Küüdän benim anacıım, sevgili hem bobacıım. Var bendä eski dostlar, ani beni hatırlar. Bu küüdä durêr evim, neredä var sevgilim. Uşaklar dizi-dizi, serili teldä giisi. Bu küüdä maalä var çok, maalemdän dä paalı yok. Yamaçtan baktı küüyä yabancı küüdän güvä. Kızlar bizdä pek gözäl, kırmızı gülä benzär. Dünürcü geler atlı, peşkirlär onda baalı, Baurçudan kız almaa, eni senselä bulmaa. Bu küüdä derä var az, ama açan geler yaz, yaamurlar yaasın, yaasın, topracıı da kabartsın. Horular olsun geniş, mecidä dä olsun iş. Kim dä çıkacek evdän, unutmasın o küüdän. Angı topraa gidecäm, bän küülüyüm deyecäm. Burada benim erim, hem dä derin köklerim. Bravo, Alöna. Bravo, çok gözäl, ölä, ani... Ölä methettim bän benim küüyümü. Ölä methettim bizim kızları, söledim, ani bän Baurçudan. Bu şiirin içindä hepsi var. Hepsi ayın-açık, ani varsa bän istedim sizä küüyä gitmää. Gelin bizä küüyä. Çoktan uuramadık, lääzım gidelim. Gözäl, ne söleyim, ani sade pek severkän kendi ana topraanı, kendi insanını, kendi adetlerini o kadar gözäl mayıl var nasıl yazmaa. Bilerim, ani var oollarınız, sizin üç oolunuz var. Dooru. Onnar hepsi büük. Onnar da diil yanınızda, aşırıda. Aşırıda. Birazçık zor. Onun için dä sanêrım ki, bölä dä şiirlär kimär kerä olêrlar, ani annêêrsınız, ne bu zorluk, ne bu ana dayanmak, ne bu topraana çekmäk. Siz bilersiniz mi bu duyguyu, açan uşaklar ayırılêrlar evdän, analar geçirerlär kendicesinä. Uşaklar da geçirerlär kendicesinä. Neredä onnar giderlär eni yaşamaya, neredä onnar aarêêrlar kendinä ii er erleşmää, uygun olsun onnarın yolları, ekmekleri olsun, eni er bulsunnar, eni dost bulsunnar. Herbir ana isteer uşaa kaybelmesin bu dünnedä, ama olsun kısmetli. Da evä geldikçä, herbir ana kucaklêêr kendi uşaanı. Nesoy kaç yaşında da olmasa, ana hep ana. Sän bilersin, te şindi ana için andık. Var bendä bir şiir "Anam". Bu bölä beki biraz gücenikli, ama şindi bu temayı biz çekettik lafetmää, o burada nikayet uydu. Yakışarsa, okuyacam. Yakışır, elbetki. Seläm, anam. Seläm, anam. Yoldan geldim. Beklärdin mi? Kimi gördüm, kimi sevdim, bilärdin mi? Aşaa iildim, ani saymaa o elleri, kim çalışmış çiçek yapmaa bu erleri. O elini senin öptüm, kaet nazlı. Bän evimä artık geldim, hiç diil hızlı. Kablet beni, te nicä varım, bir lafsız. Kendim dä bän artık ihtärım, parasız. Bekim olcan sän büün lafçı o ooluna. Geldim bän nicä yabancı o kapuna. Hem fırından koy sofraya sıcak pesmet. Sendä kalayım bän sabaya, burada kısmet. Da oturup ta lafetmää candan cana, vakıtları hem çevirmää olsa, ana. Mayıl oldum, Alöna, saa olasınız, çok gözäl laflar, hem dä hem ekmek kokusunu sasını duydum, hem ana nasıl sarılêr, bu sıcaklıı duyêrsın. Sanêrım, çok, çok ani gözäl. O atmosferayı geçirmää şiirä deyni, insan heptän lääm yaşasın o yaşamayı, görsün o yaşamayı, etişmää o uura, açan senin uşakların sana geeri geler. Dooru. Açan sän lääzım, borcun, hatırlayasın kendi uşaklarını ana gibi. Onnar da o hatırları gösterecäklär kendi uşaklarına vakıdın birindä. Biz gösteririz onnarı, o ekrannarı. Dooru, hem dä dooru sölediniz. Nesoy da olmasın senin uşaan, fukaara mı, zengin mi, talantlı mı, diil mi pek talantlı, ama ana kableder uşaanı, çünkü o onun uşaa, o da ona hep bir yardımcı olacek. Gözäl bu temayı açtınız. Alöna, şükür ederim, saa olasınız. Biraz annattınız kiyatlarınız için. İsteerim sorayım, neredä bu kiyatları var, nasıl görmää, bulmaa? Bekim birisi isteyecek okumaa, inanêrım bunu. Tanışmaa taa derindän, okumaa hem şiirleri, hem yaratmaları, angıları burada var. Şindi bakınız, Gagauz Bakannıı, Kultura Bakannıınnan, Gagauz Kultura Bakannıınnan birliktä yardımcı oldular çıkarmaa bu kiyadı. 500 ekzemplär. Onnar olaceklar bibliotekalarda, nicä bän söledim. İsteyän var nicä oradan alsın. Bän dä kendimä deyni birkaç kiyat çıkardım, yakın dostlarıma, bölä bunu sizä baaşlêêrım. Saa olasınız. Da. Saa olasınız. Ama bän dä sevindim, ani ilkin bizä geldiniz dä, ilkin bu prezentaţiya eni kiyada "Sevdim, severim, sevecäm" Gagauziya radio televizionunda oldu, "Eni gün" programasında. Alöna, yok nicä sizdän istämeyim ölä duygular, sıcak laflar hepsi bütün Gagauziyanın insannarına, yaşayannarına bu gözäl sabaa vakıdında. Bir gözäl sabaa hayır olsun, hem dä ölä dilemeklär insana deyni. Bän isteerim Gagauziyanın yaşayannarına ne sölemää? Ani bu yaşamak büün bizdä, bana birisi dedi, büünkü zor yaşamakta, te ölä zor, yannışlık devletlerdä, problemalar var, etişmeer para, paalar kalktılar. Da aklıma geler, bizim dädular annadardılar, nesoy onnar yaşamışlar, nesoy onnar geçirmişlär küçüklüünü, gençliklerini, aaçlık, fukarelik, dooru. Da onnara bakınca biz gözäl yaşêêrız. Bän isteerim sölemää, ani biz, gagauz yaşayannarı, kaybetmesinnär bu yaşamayı, da demesinnär, ani biz kötü vakıtta yaşêêrız, biz prost vakıtta yaşêêrız. Biz gözäl, pek gözäl vakıtta yaşêêrız. Bizim vakıtımıza, yaşamamıza düşmedi ölä kötü vakıtlar, deyecez. Biz büüdük bollukta, uslulukta. Herbir evdä büün var imää, herbir insan giimni, bol-bol. Ayakkabısı da var, rubası da var. Hem çok. Hem dä çok, ziyadesinnän dä var. Bunnarı kaybetmeyelim, ne var. Hepsinä saalık Allah versin. Hepsinä Allah versin sevgi. Da kim dä bizi gücendirmesä, acıtmasa da, biz kendi üreemizdä lääm ölä kendimizä deyelim: sevdim, severim, sevecäm. Sän beni yanıltmayacan bir dä zaman. Te nicä bän varım, o ii keyflän her sabaa biz uyanalım gözäl yaşamaya. Saa olasınız, Alöna. Bän dä sizä dileerim uzun yaratmak yolunuz olsun. Her zaman, nicä deerlär, kalem, ruçka hem tetrad olsun yanınızda. Duygularınızı hep bir yapraklara yazasınız da hep bir bizi sevindirersiniz eni-eni yaratmalarınızlan, çünkü onnar çok canımıza yakın. Saalık sizä, usluluk bizä hepsimizä, hem dä küüyünüzdä dä olsun annaşmak, nicä deersiniz, hem dä annaşmak olsun sizin komandanızlan, kim sizä yardımcı oldu. Saa olun. İleriyä dooru da bekleriz eni yaratmalarınızı. Saa olun. Saa olasınız. Saygılı seyircilär, isteerim sölemää, ani bu sabaa vakıdında musaafirimiz Baurçu küüyündän geldi Alöna Ergoglo, Gagauziyanın anılmış yazıcısı hem şairi. Saa olasınız, Alöna.